Къардашлар, бугюн ваъзабыз, иншааллагь, бир гьадисден болажакъ. Оьзю токъташгъан гьадис. Бек гьалиги заманда шу гьадисде эсгерилеген ишлер юрюлеген заман, алда да юрюлген, гьалиги заманда да юрюлген. Бу ишлеге адам тюшсе, яда шо юрюлеген ишлеге оьзю рази болса, адамны иманына бек гючлю асар береген зат. Аллагь сакъласын, бир-бир ишлер бар шу гьадисде эсгерилеген, адамны имандан къуру къалдырагъан, иманын тайдырагъан. Аллагьу Таала бизин олайлардан этмесин, я Аллагь. Иман деген зат, Аллагьу Таалагъа инанмакъ, лап да уллу яхшылыкъ, лап да уллу савгъат Аллагьны янындан бизге, къардашлар. Аллагьу Тааладан ихтиярсыз бир адам да Аллагьу Таалагъа инанып да болмай. О саялы Аллагьу Таалагъа арты битмеген шюкюрлер, макътавлар болсун бизин бусурманлардан этген, бир Аллагьу Таалагъа инанагъанлардан этген, огъар ибадат этегенлерден этген. О саялы шолай уллу савгъатны гьайын этме герекбиз. Аллагьу Таалагъа шюкюр этип, шо савгъатдан, бизге берген яхшылыкъдан, ниъматдан къуру къалмайыкъ деп, шону гьайында болма герекбиз. Неге тюгюл бу дюньяда, къардашлар, Аллагьу Таала берген башгъа ниъматлар, гьали оьлген заманда, адам дюньядан гёчген заманда, олар тарыкъ болмай къалса да, иман деген зат тарыкъ. Адам яшайгъанда да, оьлегенде де, оьлген сонг да иман деген зат табулагъан зат. Бусурман адамны женнетге гийиреген зат Аллагьу Таалагъа инанмакъ, бир Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек, ибадат этмек. О саялы шону гьайын бек этме герекбиз. Шу гьадисде Имран ибн Гьусейн деген асгьаба эсгереген марфу гьадис, оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа етише. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаллам айта: «ليس منا», — дей. «Бизден тюгюлдюр», — дей. Ай, гьали кёп гьадислер бар шолай башланагъан: «ليس منا», «Бизден тюгюлдюр», — деп. Бары да алимлер бир йимик айталар: гьадисни башында шолай сёзлер булан гелемисе, «Бизден тюгюлдюр», — деп, о англашдыра, шондан сонг эсгерилеген зат нече де бек адамгъа агьамият берме тарыкълы затдыр. Нече де бек шо ишден сакъланмагъа тарыкъ затдыр. Ва шону этсе, шо ишни адам уллу гюнагь этгендир, дей. Гиччи затларда, гиччи гюнагьларда Пайхаммар алайгьиссалам бир де эсгермей, дей, гьадислерде: «ليس منا», «Бизден тюгюлдюр», — деп, дей. Ай, бизин ёлубуздан тюгюлдюр деген зат. Яда буса камил иманы ёкъдур шо адамны деген зат. «ليس منا من تطير أو تطير له». Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Бизден тюгюлдюр», — деп айта, ким къутсузлукъгъа инанамыса ва шо затгъа инанып, шогъар тынглаймыса. Къутсузлукъ — бу, орусча айтгъанда, дурные приметы деп бола. Гьали, масала, адам бир иш этме сюйгенде, урунгъан заманда бир ишге, масала, адамны алдында бош челеклер булан бирев оьтюп гете. Яда буса къара мишик оьте. Шо заман шо ишин этмей шо, токътата. Яда шо гетип барагъан ёлунда токътай, яда таш атып, шо мишик оьтген ёлну сонг юрюй. Яда буса башгъа ёлдан гете. Яда буса оьзю къаст этген, этмеге урунгъан ишни шо гюн этмей, башгъа гюнге чыгъара. Яда, масала, бола, ёлгъа чыкъгъанча олтурайыкъ деп олтурагъанлар бола. Муна шо да къутсузлукъгъа гире. Яда, масала, къашыкъ тюшсе ерге, къонакъ гележек дей. Гёзю тигилсе, къонакъ гележек дей. Яда бир яман иш болажакъ дей. Яда эки багъананы ортасындан оьтюп гетме ярамай дей. Оьтюп гетсе, экев къолларын ала. Муна шу бары да, ондан къайры башгъа затлар да бар. Масала, оьлю оьлген уьйде терезени ачгъан кюйде, гюзгюню ачгъан кюйде къойма ярамай деп, шону уьстюне чюпюрек, башгъа затындан яба, телевизорну яба. Муна шулар бары да къутсузлукъгъа гире. «Бизден тюгюлдюр», — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай ишлеге этеген адам да, инанагъан адам да, тынглайгъан адам да. Алда арапланы адаты болгъан: ёл чыкъгъанча, жымчыкъны яда бир башгъа затны шолай учура болгъан. Онг якъгъа гетсе, чыгъа болгъан ёл, баракатлы болажакъ, ишлерим бажарылажакъ. Сол якъгъа учуп гетсе, чыкъмай болгъан. Муна шону этеген адам да ва башгъа адамгъа тапшырып, шогъар инанагъан адам да гире дей. Бизден тюгюл деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Масала, уьйде де олтуруп, сен муна булай затны этип къара, шо бажарыламыса, шондан яхшылыкъ бармыса, мен ишни этежекмен, ёкъмуса этмежекмен деп, муна шогъар инанагъан адам да, этеген адам да бир йимикдир дей. Сонг дагъы да айта Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам: «Бизден тюгюлдюр олай адам, оьзю палчыгъа барагъан ва палчы айтгъан затгъа инанагъан», яда оьзю палчылыкъны шолай юрютеген, къарайгъан адамлар бола. Масала, адам бир затын тас этип къоя, шо заман барып къаратаман деп, шо айтгъан затгъа да инанып къайтып геле. Муна шолай адамдыр, «Бизден тюгюлдюр», — дей. Бир-бир ишлер бар, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам эсгерген шу гьадисни ичинде де, бизден тюгюлдюр деп, ай, динден де чыгъарагъан, гьатта имандан къуру къалдырагъан адамны, бусурманлыкъдан чыгъарагъан. Палчылыкъ къарайгъан шу адамлар бусурман адам болуп болмай. Бусурман динден чыкъмай туруп, адам палчы болуп, къарайгъан адам болуп болмай. Шону да билме герекбиз. Шайтангъа ювукъ болуп, жинлер этегенни айтып, шолагъа инанып, шолар айтагъан зат этгенден сонг, динден чыкъгъан сонг, адам шолай палчы бола. Сонг да Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бу гьадисде эсгере: «من أتى كاهنا», ким деп айта, шолай бир къарайгъан адамгъа, болажакъны айтагъан адамгъа барма да барып, «فصدقه بما يقول», шо айтгъан затгъа инанма да инанса деп айта, шо кафирлик этген адамдыр Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа йиберилген затгъа, ай, Къурангъа арт берген адамдыр, кафирлик этген адамдыр дей. رواه البزار بإسناد جيد, токъташгъан гьадис, Баззар деген мугьаддисден гелеген, Табарани де Ал-Авсат деген китабында эсгереген токъташгъан гьадис. О саялы шу гьадисни эсгерген сонг, къардашлар, шолай затлардан йыракъ болма герекбиз. Шолай затланы, шолай ишлеге инанагъан адамланы токътатма герекбиз, англашдырма герекбиз. Адам дининден къуру къалып бола. Аллагьу Таала берген лап да уллу савгъатдан, имандан къуру къалып бола, шолай ишлеге инанса, шолай ишлени этсе. Аллагьу Таала бизин де, бизин зурриятларыбызны да шолай затлардан сакъласын, я Аллагь. Амин.